My way through the darkness, guided by a beating heart. I don't know where this journey will end, but I know where to start. Weh. Wah, Mang, alhamdulillah kito lah nyampe Palembang. Iyo, waduh. Dek iko bukan lagi Pedamaran, bukan lagi di OKI. Kito lah di Palembang. Iyo. Alangkah bagus Palembang, Mang. Maju, tak ado uji kamu, Mang? Lah maju Palembang lo, hakam ni kok. Wah, ndek iko, Mang, gedung alangkah tinggi yo. Wah, ndek iko, Mang. Wah, alangkah bagus yo. Ndek iko mall. Bangso iko tengah dusun. Rami dusun. Ai, lepak lah lapangan bol. Ha, lokak gede. Gelek monde gebol ke item cakuk. Ado galo di siko. Iyo. Mang, kito iko lah sampe Palembang. Cuman dari pegi tadi tu belum lagi kito iko makan. Oh iyo, mencari makan. Cari makan lah dulu ndek iko. Iyo. Cuma di Palembang iko tak naruh pekasam. Wah, mencari pedo bae, Lik. Pedo? Iyo. Dah payah kalo baik tu. Ado gangan gelayan. Nah, aku kalo baik tu. Payah, Mang, kito bejalan, Mang. Dah siko, payah, Mang, kito, Mang. Gelayan ado. Nah, kito lah siko, Mang. Aduh. Mang, di mano, Mang, nyari makanan, Mang? Ah, ke mano kito mencari restoran dulu lah, apo namonyo? Kalo mahal kagi, Mang, di siko ni, bangso di Palembang iko tak naruh kalangan, bangso kalangan lemak, kito makan kalangan bae. Iyo. Men ado kalangan, tak naruh lagi kalangan siko ni. Mang. Ndek iko apo bak open name? Open, open iko. Ndek ado pus, ado open iko. Oh, itu, Lik, kalu uji kito, open itu tempat masak. Jadi masak ndek nasi, masak kue, itulah open namonyo. Masak juada pulo? Iyo, masak juada. Oh, ndek iko open, Mang? Open. Alang hebat Palembang mbak iko hari, Mang. Tak ngapo-ngapo, Mang. Enggak ngapo-ngapo. Itu agak putih. Nah, itu agak ngitam dikit kamu kalu. Tak ado, Mang, tak ado mutung. Tak ado mutung. Nah, tambah mulus, tak ado mutung itu. Tak ado mutung, Mang. Bukan. Tak ado masak tu. Nah, ndek iko keluar lagi, sekok lagi, Mang. Tino bakal keluar. Nah, ndek iko belagak, Mang. Belagak, tino. Jang. Ayo, kalu. Iya, Bapak. Ada apa, bisa dibantu? Bapak berdua celingak-celinguk kayak bingung. Tak ado, kami iko nak betanyo bae, Bik. Bibik, tak nyingok aku pakaian resmi mak ini, cantik mak ini. Kami iko dari dusun. Aku iko Gilik, ndek iko mamangku. Suai. Kami iko tadi melihat itu, bacoan bak ade open iko. Open. Open apo open bak urang keluar? Tak ado mutung. Keluar sekok, keluar duo, tak ado mutung, tambah mulus. Termasuk ibu iko. Tambah cantik bae pada dalam iko. Iya. Tak ado itu hancur. Aduh, Bapak. Jadi open ini, ini artinya buka, Bapak. Bukan tempat masak. Oh, jadi iko bukan tempat masak? Bukan, Bapak. Ini kalau di perkantoran biasa ada open. Artinya orang keluar masuk, masuk keluar, masuk keluar kalau perlu gitu. Oh, ndek iko bahasa Inggris. Bahasa Inggris, Bapak. Ya, kami kelak tadi kiro itu tempat masak, ya, karena ado pusnyo. Oh. Oh, bukan. Kalau pus, pus itu kan untuk madam kompor. Pus. Salah, Bapak. Kalau push itu artinya dorong. Pintu ini bisa didorong seperti itu. Oh, iya, iya. Iko dah. Ah, kacau. Iya, isi. Dusun. Ya, ada lagi yang perlu dibantu, Bapak? Ah, tak ado, kami nak makan di luar, ndek iko. Bukan kan tempat makan, bukan kan? Bukan, ini kantor, Bapak. Iya. Heeh. Kalangan deh, kalo ado kalangan siko. Iya. Isi. Jadi, isi. Jadi masuk. Sekolah ni, ya. Tak ado, kami nak nyari kalangan bae, nak makan Tegal. Oh, iya, iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Makasih ya. Iya, suai. Dak mau iko, Mang. Udah, Lik, kita kok. Malu-malu kenian. Ya, Bu. Oh, orang dusun ya. Dusun. Baju kuning dusun. Ih.